Ko e faahi tapu nei, kua kamata tuai e tau gahua ke tuku falu masini foou he fale tupe Bank of South Pacific, ko e tau masini EFTPOS. Kua fakafano mai pauaki falu tagata gahua ke fakatū mo e fakagahua e tau fakaholoaga foou nei. Fuafua ke 10 e masini pehē nei, ne kua amanaki ke fakaaoga ke he motu. To fai onoonoaga atu foki he tau aho i mua ko hai ni falu kua manako ke moua mo e fakaaoga ke he ha lautolu a tau pisinisi. Ke he magaaho nei ko e falu matakavi kua moua e tau masini pehē nei ko e fale tali fenoga Matavai Resort mo Niue Dive. Talahau he taha he tau hukui he fale tupe, to fakamukamuka he tau koloa nei e tau gahua ha BSP, pihia foki mo e falu a tau pisinisi, ke maeke he tau tagata ke totogi mo e fakaaoga e tau credit cards. To mafiti foki ke moua mai e taliaaga mai he falu fale tupe ke he tau tupe totogi ke he tau credit cards. Ke he magaaho nei, ko lautolu ni kua fai credit card Visa ka maeke ke fakaaoga e tau masini nei, ka e manako foki e BSP ke maeke ke fakaaoga e tau Mastercard he tau aho i mua.